พาพี่น้องไปเบิ่งป่าหาเห็ดครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายว่าซั่น พาพี่น้องไปเบิ่งว่ามีผู้มีคนเก็บเห็ดหลายบ่ เป็นป่าใหญ่ๆ ว่าซั่น เพิ่นว่าเป็นป่าอนุรักษ์ก็ว่าได้เนาะ อยู่ฟากออกไปประมาณจัก 1 โล 2 โล ก็แล่นมาฮอดมาถึงไฮ่ป่าปาล์มเพิ่นครับ โอ้ เพิ่นปลูกปาล์มไว้หลายปีแล้ว รู้สึกว่างามเนาะ เพิ่นก็ปลูกบ้านอยู่พร้อม เฝ้าป่าปาล์มเพิ่นนำ หลังจากฝนตกแล้วเห็ดก็ออกหลายเด้ บ่ว่าสถานที่ใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นพากันหลั่งมาหาเก็บเห็ด หม่องนี้น่าจะเป็นปลูกมันสำปะหลังบ่ นี่ โอ้ แม่นพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลัง ป่ามันสำปะหลังข้างซ้ายมือ ไคอยู่ดอก ถนนหนทางไปง่ายมาง่าย สะดวกสบาย ถนนเพิ่นก็เทคอนกรีตให้มาอย่างดี แต่ว่าทางเส้นนี้ก็สามารถไปฮอดอีกตำบลหนึ่งได้เด้พี่น้อง แต่ว่าก็อยู่ห่างไปดอก ประมาณจัก เป็น 10 โลพุ้นล่ะเนาะ ก็ว่าได้ ต้องแล่นไปไกลอีก ไปเขตอีกตำบลหนึ่งได้สบาย ตามเขตไฮ่เพิ่นก็ปลูกไม้ไผ่ก็งามเนาะพี่น้อง นำข้างทางก็เด้ ป่ายางฝั่งขวามือก็งาม โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ สงสัยเพิ่นสิปลูกโดนหลายปีแล้วล่ะ เบิ่งทรง ต้นสูง ต้นใหญ่ ต้นงาม มืดอื้อคืออยู่ คือจั่งพังปักษ์ใต้เนาะพี่น้อง ป่ายางฝั่งขวามือก็เด้ เลยป่ายางมานี่ก็เป็นป่ายางคือกัน ยางพาราคือกัน แต่ว่าแฮ่งบ่ได้ใหญ่เท่าเพิ่นพี่น้อง เฮาก็เบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติไปนำน่ะเนาะ ใกล้ฮอดป่าเห็ดแล้วนี่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ไกลเด้ แล่นออกจากนี่มา มันจะเป็นป่าอนุรักษ์เพิ่นไว้ แต่กี้ก็เป็นป่าของนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นป่าอนุรักษ์ไว้ ให้คนได้หาอยู่หากิน หาเก็บเห็ด ยามฤดูหาเห็ด แล่นไปก็บ่ไกลดอกว่าซั่น คือนั่นฮอดนั่นถึง แต่บ่ว่าบ่ไกลพี่น้อง แล่นออกมาก็ประมาณ 2 โล 3 โลนี่ พื้นดินก็เป็นดิน เป็นพวกดินหินผสมดินทรายดอกพี่น้อง ฝั่งทางนี้สิว่าโคกก็ว่าได้เนาะ เป็นโคกเป็นหยัง โคกป่าเก็บเห็ด เพิ่นว่า ส่วนมากฝั่งซ้ายมือเพิ่นก็ปลูกป่ายูคาลิปตัส จั่งค่อยสิพาน้องเบียเข้ามาทางพี้ ไปหาเบิ่งก่อน เข้าเขตแล้วพี่น้อง ซ้ายมือนี่ล่ะเป็นเขตป่าหาเก็บเห็ด มันสิมีต้นจิกต้นกุง โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง รถจอดเต็ม อยู่ เพิ่นมาหาเก็บเห็ดเนาะ พากันได้หลายบ่เนาะ ขี่ไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง